Selam, pal dostlar, kim siireder İi Çoban kanalını. Benim adım İlya. Da siz bilersiniz, ani bizim kanal yapêr material gagauz dilindä çoktan. Da saa olun, ani siiredersiniz bizi. Bu avşam isteeriz kısadan lafetmää bir yortu için, gagauz yortusu için, siz onu bilersiniz. Büün ne yortu, siz bilersiniz mi? Bütün dünnenin hristiannarı büünü tutêrlar Hristozun vatiz olmasını. Крещение Господне, bilersiniz. Çok insannar büünü giderlär, girerlär su içinä, dua ederlär çok. Da isteeriz annadalım sizä kısadan bu yortunun maanasını, neçin bu yortu önemli. Hem annadalım, neçin Hristos vatiz oldu, kim onu vatiz etti. Neçin bu tema meraklı? Bilersiniz mi, ani Komratın klisenin adı собор Иоанна Предтечи. İoan Predteçä, o İoan Krestitel, İoan Vatiz Edici. O geldi, Bibliyada yazılı, ani o İisusun senselesiydi. Pal dostlar, sizdä varsaydı soruş, yazın onnarı, utanmayın. Koyun layk, yazın komentariy. Ne temalara siz isteersiniz biz taa yapalım videolar bizim kanalımızda. Siz bizi işidärseniz, koyun plus. İşidiler islää mi? Prosto işidilärsä koyun minus. Te kimsä koyêr kalp, plus görerim. Saa olun. Pal dostlar, açtıynan Bibliyayı, Evangeliyayı Lukadan, birinci başı, biz görecez, ani bu kiyat başlêêr İoan Vatiz Edici, İoan Krestitel için. Yazılı, ani onun anasının adıydı Elizaveta, bobasının adıydı Zahariya. Da Zahariya popazdı İerusalimdä klisedä. Da ne oldu? Taman onun sırası geldiydi, Bibliyada yazılı, onun sırası geldiydi dua etmää klisedä, da o gördü angeli, melek, gagauzça, türkçä. Da o melek ona söledi: Zahariya, sendä yok uşak, sän artık ihtärsın. Sän hem senin karın, siz ihtärsınız, ama sendä duacek uşak. Da ozaman Zahariya inanmadı Allahın laflarına. Da angel söledi: sän buna inanmêêrsın, onuştan sän lafetmeyecän, taa uşak duumayınca. Da o sar oldu. Da, pal dostlar, geçti vakıt, da onun karısı Elizaveta, ihtär karı, duudurdu uşak. Da o uşaan adıydı İoan. İoan koydular adını. Açan bu uşak duudu, da Zahariya yazdı bu uşaan adını bir tafta parçasında, zerä o lafedämärdi. Zahariyanın da dili çözüldü. O da başladı lafetmää öncä. Da bu uşak pek önemliydi. Bilersiniz mi, ani Bibliyanın var iki payı, iki parçası. Bütün Bibliya o eski baalantı hem eni baalantı. Bütün hristiannarın Bibliyası bir türlü, bütün dünnedä. Da eski baalantıda, Ветхий Завет, hem eni baalantının arasında, Новый Завет, onnarın arasında vardı 400 yıl, açan Allah yollamardı prorok İzrailä, da yazılmardı kiyatlar. Da meraklı, ani İoan, o pek beklenmiş bir proroktu. Da onun en büük işi, naşı İoan lääzımdı yapsın, o lääzımdı hazırlasın yol Hristos için. Onuştan da biz ona rusça deriz предтеча, hazırlayan yol. Da bilersiniz mi, İoan bütün yaşamasını verdi Allaha. Bibliyada yazılı, ani o yaşardı çöl erlerdä. O imärdi islää, o yaşamardı insannarlan, o herzaman dua edärdi. Ama açan geldi vakıt, o başladı vatiz etmää insannarı. Ne o vatizlik? Siz bilersiniz, vatizlik o, açan insanı su içinä koyêrlar da çıkarêrlar, daldırêrlar onu. Da İoan başladı bunu yapmaa ilk. Da çoyu annamardı, neçin o bunu yapêr. Ama meraklı, ani çoyu gelärdilär ona vatiz olmaa. O kadar kuvet varmış onun laflarında. Zerä o Allahın prorokuydu. O sölämärdi kendi laflarını. O Allahın prorokuydu. Da hem büük moment İoan Vatiz Edicinin yaşamasında, hem bu moment için o yaşardı hem duudu, ani o vatiz etti Hristozu. Kendisi Hristos, İisus, geldi ona da vatiz oldu. İoan söledi: "Neçin sän bana geldin? Bän lääzım sendän vatiz olayım. Diil sän bendän." Ama Hristos dedi: "Yap ne lääzım." Bu işi siz varınca okuyasınız sizin Bibliyalarınızda, Luka kiyadında 3-cü başta. Nicä İoan vatiz etti Hristozu. Da bu günü gagauzlar hem bütün hristian dünnäsı bu yortuyu tutêr, vatiz olmak yortusu, İisusun, Hristozun vatiz olmasını. Ama Bibliyada taa bir şey var İoan Vatiz Edici için. İlk biz artık lafettik, ani o duudu Zahariyadan hem Elizavetadan. Da o pek önemli uşaktı. İkinci, biz lafettik, ani İoan vatiz edärdi insanı, hem büük iş ne o yaptı, o vatiz etti Hristozu. Da açan Hristos 30 yaşındaydı, Hristos 30 yaşındaydı, açan o vatiz oldu İoandan. Da o moment Kurtarıcımız İisus Hristos başladı kendi misiyasını, kendi önemli işini bu erdä. O momenttan sora o ayırêr üürenicilerini, apostolları, çekeder yapmaa çok şaşılacek iş, hem üüretmää insannarı. 3 yıldan sora Hristozu öldüreceklär, gereceklär kruçada. Da te bu 30 yaşından 33 yaşına kadar Hristos yapardı kendi misiyasını bu er üzündä. Neçin? Allah, onun Bobası, yolladı onu bu er üzünä. İoan, bilersiniz mi, İoan maanası nedir? İoan maanası nedir? Burada yazêrlar: "Нет звука". Dostlar, siz işidersiniz mi bizi? Koyun plus. Zerä kimsey yazêr, işitmärmiş. Bilersiniz mi, ne o İoan? İoana maanası. Ne ona geler? O eski İzrail adı. Çıfıtça İohanna, gagauzça olacek Allah acıyan, Бог милосердный, Бог милующий. Gagauzlarda çok var bu ad, İvan, Vani, ruslarda da. Bu halis hristian adı. Bütün dünneyä bu ad daaldı Bibliyadan, hristian dünnäsindän. Var mı Vanilär, kim bizi sesleyerlär? Ya koyun bir plus, ya da yazın: "Bän Vaniyim". Pahalı dostlar, ama Bibliyada taa yazılı bir meraklı İoanın yaşamasının parçası, o onun bitkisi. Allah bizä gösterer, nicä İoan öldü. Bunun için varınca okuyasınız Matfeya kiyadında 14-cü başta sizin Bibliyalarınızda evdä. Yazılı, ani İoan hiç korkmayarak sölärmiş Allahın lafını, da açan görärmiş nasıl da günah, o susmarmış, pek sert karşı ona çıkarmış. Da o zaman padişah da İzrailda İrod, da bu İrod ölä bir fena adammış, hem diil dooru yaşama götürärmiş. Da bu İrod almış kendisinä karı, onun karısının adıydı İrodiada, kendi kardaşından. Da o İrodiada onun kardaşının karısıymış, ama sora İrod onu almış kendisinä. Bu günahtı. Da İoan sölärdi bu işleri İroda da, insannara da. Da padişah İrod bunu sevmedi, beenmedi, da söledi kendi askerlerinä: İoanı kapasınnar kapana. Da İoanı kapadıynan kapana, bilersiniz mi ne oldu? İrod korkardı onu öldürmää, zerä annardı, ani onda var Allahın kuvedi, ani o Allahın adamı. Ama karılar yaptılar işi orada. Bir kerä İrodiadanın kızı pek gözäl dans etti. Da onun hepsi dostları bunu görärdi. Da o zaman İrod söledi: "Ne istärsin, ne istärsin, sölä, bän sana verecäm." Da bu kız bilmärdi ne istemää. Gitti, sordu anasında, İrodiadada, da İrodiada söledi: "İsteerim, getiräsin bana İoanın kavasını." Bu karı sevmärdi, ani İrod taa tutêr İoanı diri. Sevmärdi İoanı, zerä İoan karşı durardı bu günaha. Da İrod artık söz verdi, da yolladı askeri. Da o asker kesti İoanın kafasını da getirdi İrodiadaya bir çanakta. Eer siz gittiyseniz Komratın klisesinä, ani merkezdä bulunêr, taa gireräk yukarda, orada var bir patret. O patrettä siz göreceniz İoan Vatiz Edicinin kafasını bir çanakta. Eer siz bilmärseydiniz, ne o, neçin bu resimdä adamın kafası bir çanakta durêr, şindi siz bilersiniz. Bunu var nicä okuyasınız sizin Bibliyalarınızda, Matfey kiyadında 14-cü başta. Bän artık söledim, ani İoan o İisusun senselesiydi. Da yazılı, ani İisus yalnız gitti bir tarafa da dua edärdi, açan işitti bu haberi, ani İoanı artık öldürdülär. Da te bu adamın günü, İoan Vatiz Edicinin günü, bu günü gagauzlar hem hristian dünnäsı anêrlar hem tutêrlar. Bu yortu bu günü. Hem dä taa yortu Hristozun vatiz olması. Dostlar, var mı sizdä soruş? Var nicä yazasınız soruşlarınızı. Sizä meraklıydı mı bu günü seslemää, ne yortu bu günü Gagauziyada tutêrlar, hem diil sade Gagauziyada, ama bütün hristian dünnäsında. Ne o vatiz olmak? Vatiz olmak o su içinä daalmak hem çıkmak. O grek, o urum dilindän bu laf geler, baptizo, окунание. Hem gagauz dilinä dä urum dilindän, grekçadan geldi, vatiz olmak. Bizä yazêrlar soruş. Paalı dostlar, unutmayın yazılmaa İi Çoban kanalına, istärseniz taa görmää bizim videolarımızı. Biz efirä, bölä açık efirä ilk kerä çıkêrız. İsteeriz, beki taa sora da çıkacez. Ama biz çıkarêrız videolar gagauz dilindä, türlü temalara. Aylä için, yaşamak için, üürenmäk için, uşaklar için, Allah için, kiyatlar için gagauz dilindä. Yazılın, neredä siz siiredersiniz bizi, Facebookta mı, Kontaktta mı, Odnoklassniklerdä mi, YouTube'da mı, yazılın, siz görebilersiniz bizim eni videoları. Biz koyêrız bizim kanalda türkülär gagauzça, koyêrız şiirlär gagauzça, uşaklar için materiallar hem büüklär için. Bibliyayı gagauzça audio kiyat var nicä işidäsiniz, hep sesläsiniz bizim kanalımızda. Te bizä yazêrlar soruşlar. Siz hristiansınız mı, inancıysınız mı, верующий христианин? Dooru, saa olun. Bän hristianım. Söleerim Bibliya için, Hristos için. Haliz inanêrım buna. Hem bu günü gözäl bir yortu. Taa bir şans getirelim aklımıza Hristozun vatiz olmasını, onun yaşamasını. Siz bilersiniz mi, ne oldu vatiz olmaktan Hristozlan? Ne o yaptı? Nereyi gitti? Siz bilersiniz mi? Bilmeerseydiniz, var nicä okuyasınız bunu. Luka kiyadında üçüncü, dördüncü başlar bu iş için. Pek meraklı hem pek önemli işlär. Bakalım, taa ne soruş var, kim bizä ne yazêr. Var nicä yazasın soruş gagauzça da, rusça da. Selam gagauzlar, yazêr bizä Max Şalver. Selam sana da, dostum. Vadim yazêr bizä da. Karina bizä yazêr, вы гагауз по национальности. Dooru, bän gagauzum, haliz gagauzum. İlya Karaseniyim. Anam, bobam da gagauz. Plüs yazêrlar, ani bizi işiderlär. Komratta yaşêêrım. Anam, bobam hem dedäm Kongazdandı, ama şindi Komratta hepsimiz yaşêêrız. İşleerim. Var ayläm. Egor bizä yazêr: gaydarcı, seläm. Seläm sana da, Egor. Varsa soruş, taa sorun. Bän dä bişey sizä taa var nicä annadayım. Bän işleerim üüredici. Hem yazêrım, yapêrım перевод, tercümenlik, inglizçä, türkçä, rusça. Üüredici işleerim şkolada, ileri başka işlerdä işlärdim. Ama pek beenerim gagauz dilini. Beenerim gagauzça şiir yazmaa, lafetmää gagauzça. Gagauzça videolar başladık yapmaa bir yıl geeri benim dostlarımlan. Zerä göreriz, ani az var internettä blog gagauzça, da istedik bizim dä bir parçamız olsun bu iştä. Ama bunu yapêrız volontör gibi. Zerä kendimiz bunu isteeriz. Haliz severiz bunu. Açan var bol vakıdımız, iştän sora, açan var kuvedimiz, bir kofe yaptıynan, düşüneriz, ne var nicä gagauzça yapmaa. Bän çıkarêrım video, hem benim taa birkaç dostum. Kim beener gagauzçayı, isteer olsun gagauzça materiallar. İrina bizä yazêr: спасибо, очень познавательно. Saa ol, İrina, sana da. Sevindik, ani sän beendin bizim annatmamızı. O haliz diil bizim annatmamız. O Bibliyada yazılı. Bän annattım kendi laflarımlan, ne okudum Bibliyada. Luki hem Matvey kiyatlarında İoan vatiz edici için hem Hristozun vatiz olması için İoandan. Bu günü hristian dünnäsı hem gagauzlar tamam bu günü hem bu olayı Hristozun yaşamasından anêêrlar. Valeriy bizä yazêr komentariy: «Привет из Казахстана, благодарю за Евангелие на родном языке и популяризацию гагаузского языка». Valeriy şükreder bizä, ani biz lafederiz Allah için gagauzça, hem ani gagauz dilindän utanmêêrız, da genişlederiz onu. Saa ol, Valeriy, sän olmalı Kazahstanda özlersin gagauz dilini. Kazahlar da türk, kazah dili dä türk dilidir. Ama üzdän üz ana dilin diil. Hep çoyu laflar olmalı benzerlär kazahça hem gagauzça. Bakalım taa kim bizi okuyêr. Paalı dostlar, taa bir kerä söleyecäm, unutmayın yazılmaa bizim kanallara, İi Çoban kanalına, Feysbukta, Odnoklassniklerdä hem YouTube'ta. Hem Kontaktta. Taa okuyêrız. Selam, dostlar, biz bu avşam çıktık açık efira ilk kerä. Yaptık bölä bir eksperiment. Neçin çıktık? Annadalım deyni sizä açık efirdä, diil yazılı videodan, diil hazırlanmış hem montaj yapılmış, ama bölä açık videoda Hristozun vatiz olması için hem İoan vatiz edici için, açıklayalım sizä bu hristian yortusunu. Soralım, siz yazılasınız İi Çoban kanalına. Sizin bakışınızı annayalım hem okuyalım sizin komentariyalarınızı. Annayalım, beki, ne temalara siz isteersiniz biz taa video yapalım. Varsa sizdä fikirlär, ideyalar, ne temaya biz video yapalım İi Çoban kanalında, yazın. Yazın. Biz okuyacez onnarı, düşünecez. Kim o biz? O bän, benim dostum Saşa, hem taa iki dostum Mişa hem Vani. Biz kim kerä toplanêrız, lafederiz bu iş için, gagauz kanalı için. Hem İi Çoban, o kanal, angısında biz gagauzça koyêrız videolar. Koyêrız videolar türlü temalara. Hem yaşamak için, hem aylä için, hem Bibliya için, hem Allah için, uşaklar için. Hem dä neçin, neçin bu kanalın adı İi Çoban? Zerä gagauzlarda ileri vardı çok koyun. Da biz bileriz, kim o çoban. Bu yakın bizä kultura olarak bir şey. Hem dä hem önemli, neçin İi Çoban. Zerä Bibliyada yazılı, ani Hristos söleer kendi kendisi için, ani bän varım İi Çoban, da bän vererim kendi yaşamamı sizin için. Da hem İi Çoban, o Hristos. O var sevgi, o var sevinmelik, o bizim kurtarıcı. Diil çoktan bizim halkımız kolada Hristozun duuması yortusunu tutardı. Da o zaman çoyu gagauzlar biri-birini kutlardılar bu yortuylan. Biz dä sizi kutladık. Varınca bakarsınız, bu temaya birkaç video bizdä var kanalımızda. Bir videonun adı Santa Claus koladaya karşı, Дед Мороз против Рождества. Bir videonun adı Рождество у гагаузов и в племени Бари. O da meraklı. Bän açan Afrikaya gittim, gördüm, nicä onnar kolada Hristozun duuması yortusunu tutêrlar. Da o kısa videoda, 3 minutluk video, yapêrız yarıştırma. Bu yortuyu gagauzlarda hem Afrikada Bari halkında. Pek meraklı, varınca bakarsınız. Bizdä taa var komentariy. Егор bizä yazêr gene: «У вас интересный канал, интересные ролики, побольше бы таких людей в наше время». Saa ol, Егор. Üç layk koydun. Görersin, sän halizdän beenersin bizim kanalı. Saa ol. Bölä komentariyalar yardım ederlär bizä halizdän ilerletmää bu kanalı, annatmaa, annamaa sizin fikirlerinizi. Kim taa yazêr bizä? Getirecäm aklınıza, ani biz şindi çıktık efirä Feysbukta, Odnoklassniklerdä hem dä Kontaktta. Kimsä sizdän bakacek bu efiri diil şindi, ama açan biz artık kapayacez onu. Eer sizdä ozaman da olarsa soruş ya da komentariy, yazın, utanmayın. Biz taa bir-iki-üç gün bakacez bu komentariyaları da, belki olacek islää temalar, islää soruşlar. Dostlar, benim kofem artık biter. Kofem biter artık, videolarımız da, efirimiz dä bitkiyä yaklaşêr. Getirecäm taa bir kerä aklınıza, ani bu efiri biz adadık yortuya, angısını bu günü gagauzlar hem hristian dünnäsı tutêrlar, o Hristozun duuması hem İoan Vatizedicinin günü. Taman Komratın klisesi dä İoan Predteçä, İoan Vatizedicinin adına koyulu. O işi biz gagauz olarak lääzım bilelim, neredän o geler, hem neçin bu ad orada var. Hem neçin kapuların üstündä adamın kavası çanakta durêr. Neçin o geler? Bän küçükkän annamardım, ne kava o, neçin o çanakta durêr. Ama sora, açan üürendim okumaa, okudum Bibliyada bu istoriyayı. Matfeya 14-cü başta. Ozaman herşey annaşıldı. İslää, dostlar, ozaman biz kapadêrız bizim efiri. Kalın saalıcaklan. Ko Allah sizi korusun. Hep sizdä olsun islää. Saalıcaklan.